Miinawaa niin, Zhaawanibines. Gaa-inaandegin. Makadewaa, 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 makadewaa. Miskwaa. Miskwaa. Wedi ge ini. Miskwaa. Owe ge. Miskwaa. Waabishkaa. Waabishkaa. Omaa go ge ezhi-waawiyebii'igaadeg waabishkaa. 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 Ozaawaa. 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 Ozaawaa minaande. Ozaawaa. Akiiwaande. Owe ge, akiiwaande. Ozhaawashkwaa. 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 Omaa ge ini giwaabandaan. Mii wedi ozhaawashkwaa. Aniibiishiwaande. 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 Enaandegin. Ozaawiminagizi. Aaniin dash giin? Ozaawiminaande. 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 Wedi dash. Biiwaabikwaande. Biiwaabikwaande. Onzaam biiwaabik. Biiwaabikwaande. Weshkwaande. Mii eta go, owe dash. Nindoshkiinzhigokaanan. Onikan, nindoshkiinzhigokaanan. Ningiishkijii'aan. Ningiishkijii'aan mazina'igan. Ningiishkizhige. Nindakonaanaadog mii iwe omaa. Moozhwaagan. Gakakaa. Gaa-gakakaamagak. Ningii-ozhitoon. Azagweyaab. Ozhibii'iganaak. Aaniin dash giin ezhinikaadeg? Diba'iganaatig. Diba'igan. Diba'igan. Diba'igewaatig. Diba'igewaatig. Gaa-izhi-dibaabiiginigaadeg gegoo. Dibaabiiginigewaatig omaa indizhinikaadaan. Wedi dash. Aaniin dash giin ezhinikaadaman? Agokiwasijigan. Gaa-ziiginigaadeg. Wedi dash. Agokiwasijiganaatig. Agokiwasijigani-mitig. Ataasowin. Wedi dash. Onji-waawiyebideg gegoo. Waawiyeseg. Bimisko. Aaniin ge-izhinikaadamaambaan bimisko-adoopowinaak? Bimisko-adoopowinaak nindaa-izhinikaadaan. Wedi dash aaniin ezhinikaadang ge? Apisijigan. Apisijigan. Owe, giizhigo-mazina'igan. Giizhigo-mazina'igan. Giigidowin. Onji-giigidowin. Ezhi-zagaabikising, inaabikising. Owe giigidowin. Gaa-zagaabikising dinowa. Giigidowin. Owe dash odaanaaming ataasowin. Ataasowin ishkwaandeman. Owe dash gaa-dakisijigemagak. Owe. Nashke owe odishkwaandem. Naa ge owe bezhig odishkwaandem. Miinawaa dash owe. Aaniin iidogen ezhinikaadeg iwe? Bimide. Bimidewaaboo. Owe dash aniibiish. Aniibiishaaboo. Gaa-ondadaawemagak ingii- adaawewigamigong. Onowen dash gaye dash mashkawaakwajichigaadegin ono, gaa-zoosoobanjigaadegin. Mashkawaakwajichigaadegin. Makak owe. Owe odaanaaming. Onowen dash giizekwe-onaaganan. Owe waawiyeyaa. Owe dash gakakaa. Owe dash maga tisi. Ozhibii'igeyaang. Owe enakamigiziyaang, izhichigeyang, miinawaa dash imaa izhi-ozhibii'igaadeg ezhi-gagwedweyaang ji-izhichigeyaang. Waabishki-nabagisag maa nindizhinikaadaan, waabishki-nabagisagoons nindizhinikaanaa, nindizhinikaadaan. Owe dash aaniin iidogen ezhinikaadeg? Minjimin, minjiminigan. Naasaab on the end of it. Minjiminigan, mii go gewiin na. Minjiminigan. Aaniin iidogen miinawaa ezhinikaadeg? Naasaabisijigan sa maa. Naabaabisijigan. Naabaabisijigan. Miinawaa onowen dash gaapide-opiniin gaa-nitaa-miijiyaan. Mii dash gaye imaa ezhi-atoowaan. Owe gigizhebaawi-aamoo ko. Owe noongom. Imaa dash ingii-dazhi-ozhitoomin gegoo. Wegodogwen ono gaa-dazhi-ozhitoowaang. Ganabaj iin ingii-waabanda'iwe wiigwaasi-onaaganensan ezhichigaadegin. Owe bangii nindibaadodaan. Owe gaa-nitaa-dazhiikamaan bikwaakwad. Imaa ingii- Maawanji'idiiwigamigong ingii-ondinaan Miskwaagamiiwi-zaaga'iganing. Owe ezhinikaazowan awe makadewiiyaas imaa izhi-ozhibii'igaadeg iniw. Jordan izhibii'igaade imaa odaanaaming. 23 igo dash gii-izhibii'igaazo. Awe dash gaa-adaawaaged onowen. Mii dash gaa-gii-onji-idamaan izhinikaazod makadewiiyaas. Izhinikaazo makadewiiyaas gaa-babaa-adaawaaged onowen babagiwayaanan, onowen gaye anooj igo gegoo, wiiwakwaanan, minjikaawanag. Wegodogwen igo adaawaage. Babaa-adaawaaged gewiin babaa-izhaad niimi'iding gaa-adaawaaged. Onowen gaye gaa-agoodeg. Gaa-agoodeg ono azon, inwewin ozhibii'igan gaa-agoodegin. Onowen dash gaye maa ninga-ani-dibaadodaan. Owe makak gii-bi-bagamibidemagad. Gaa-gii-nandodamaan bashkwegin, mii dash imaa gaa-gii-izhi-biindeg owe bashkwegin. Dago aaniin iidogen ezhinaagwak iwe bashkwegin. Manidoowaadeg ezhinaagwak. Mii ezhinaagwak iwe bashkwegin gaa-gii-nandodamaan. Imaa dash owe ataasowining gaa-biindegin bashkweginoon imaa atenoon. Nashke onowen miinawaa gaa-aabajitoowaan. Gaye dash owe maa ingii-bishagibidoon owe. Owe bazagweyaab. Owe bangii gaa-gii-bishagibidoowaan. Ingii-oniikaadaan ji-atoowaan ziigwebiniganing. Onowen idash mii go gaye onowen naasaab owe. Owe naasaab onowen. Inwewinan maa ozhibii'iganan. Naasaab gewiin. Miinawaa imaa imaa gaa-izhi-agosingin. Owe biiwaabiko-agosingin. Amanj iidog naa ezhinikaadegwen ono. Onowen dash gaye, owe nawaj dimii apiich owe jiibaakwe-onaagan. Owe nawaj dimii. Mii imaa giigoonh endazhi-giizizwag. Owe dash owe gii-apanjige. Moozo-wiiyaas gii-giizizamaan, maagizhaa gaye waawaashkeshi-wiiyaas apanjige gii-ozhitoowaan, mii owe ozhitoowaan. Owe dash gaapizo-bakwezhigan, mii owe aabajitoowaan, maagizhaa gaye owe gaa-gaapidegin opiniin. Owe aaniin igo dash ezhinikaazod? Omakakii gaapide-opiniin gaa-izhinikaadegin. Omakakii-inini, omakakii wa'aw, omakakiikwe. Gaapide-opiniin mii imaa ezhi-giizizamaan owe. Owe dash bizaan igo iwe bagaani-bimide maa nindizhinikaadaan. Gaa-ningideg gaye. Mii ayaabajitoowaan gii-gaapizamaan gegoo. Nashke awe gii-gaapizwag awe bakwezhigan, maagizhaa gaye ogaa gii-gaapizwag. Mii ayaabajitoowaan. Owe dash nindaabajitoon bagiwayaanegin gii-agokiwasidamaan. Owe dash imaa gii-izhaayaan. Jimawen izhinikaade, mii imaa ezhi-agositoowaan onowen ataage-mazina'iganan. Bingo cards maa ezhinikaadaman. Indoodoo pane gii-dazhiike. Onowen dash gewiin giigidoo-biiwaabikoons. Mii iw.